Iqnan khawf tiqpov, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq bif-euq mirnae, yawdaef yadaef uqtaf, aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr dzoer-euq mirnae, laqkhaq caer mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jarlif tiq ghaq lof-aer parjawr geuf dav kar-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawzaq 20-anr, ngar aqdirma aernaeq nya, ngaq nae khaerghae-euq tsawrhaq deuq-anr hageuf-eu ghaq, ngaq-anr hageuf-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu ghaq, ngaq-anr bi oe-eu ghaq-anr hageuf mae laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae tser-euq tsawrhaq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaer-euq tsawrhaq deuq-anr hageuf-eu zaq ngaejawr-aq, guiqlanq huiqdui dui mae arlawr. Guiqlanq baw duidui mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur ngaq nae khaerghae-eu deuq-anr hageuf tsawrhaq ngaq-anr ha-euq mae laer, ngaq-anr hageuf mae laer, aqjeq ghae mirnae aer-eu nga laer ngeur nar, aqyawf nae maqkhaer-euq tsawrhaq tiqdeuq jawr-eu mirnae aer-eu mae arlawr. Aqyawf nae maqkhaer-euq gar mr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeq-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maqkhaer-euq gar mr-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maqkhaer-euq gar maeq-eu ghawqmyani jawr-eu mae arlawr. Teumirnae iqnan khawf garkawv-eu kawv-anr tafler-awr nae parjawr geuf dav mawf mya arlawr. Aqduimaf Jarlif bae tiq ghaq lof-aer hawkar-euq Maqtaeq 24 yawzaq 11-anr heulof-aer boftaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf myawf-eu ghawqmyani dovle-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr garma sheuqbanq ghae taef-a laer boftaq mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq de. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawfni, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr garma sheuqbanq-eu, ma-eu dawq nar mersaq ปลอดภัย laer aer mae arlawr. Maeqbanq-eu tsawrhaq laer ya aer nga aqkar dawq nar, mersaq laer aer ngaejawr-aq, naef saqdaq-euq zaqkhav, naef saqdaq-euq ghaqkhaer, naef saqdaq nae khaer-awr nae bilar-euq saqlaq ghawqmyani jawr mae arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur garkawv heu aerkeuv taq nga arlawr. Sanqpaq Yeqsur heu dawq ngaeq-euq ghaq, arhu bar, AD 32 33 ngae ngaeq-euq dawq nga arlawr. Iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq khoer byanlar-euq mirnae, maeqbanq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maqkhaer-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maqtser-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maqbi ir-euq gar ir ir-aer, laejae laejae-aer maeqjaq maeqdawr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrlar taq-euq mae arlawr. Sar tiq taq kar-eu laer dawq heudawq khaqbae-awr kankan-aer ciqpi mawf mya. Ma-euq Jarlif-anr haw ngaejawr-aq, mersaq ปลอดภัย aqmyar dov diq pawvlav yoer, luq aqmyar dov goq laer pyar jar le ni. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr maershuir shuir, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr jaqmyawf myawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr mae sheuqbanq taef-a jeq arlawr. Mersaq ปลอดภัย, ปลอดภัย aqpawf deuq dovlar-awr nae, aqtuv deuq dovlar-awr nae arlawr. Teumirnae aqduimaf sar tiq taq kar-eu laer dawq heudawq khaqbae ciqpi mawf nya arlawr. Iqnan aqdui-euq jawr jawqjawq-aer saqlaq ghawqmya ghaq jawr-a, mersaq ปลอดภัย. Aqdui-euq jawr jawqjawq-aer ghawqmya ghaq jawr-a, Sanqpaq Yeqsur nae maqkhaer-euq. Aqdui jawr jawqjawq-aer ghawqmyani jawr-a, Sanqpaq Yeqsur nae maqtser-euq. Aerkhawf iqnan aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq maqsiq nya, maqghovshaw nya, maqtser pav nya. Teumirnae ghawqmya ghaq banq-ir taq gar yamawr luf mae. Khoerghaq heughaq laer maqpar aer ma. Ghawqmyani banq-ir jir taq mae arlawr. Sar tiq taq-awr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq jawrgeuf jawrgeuf-aer, Sanqpaq Yeqsur nae khaer-euq aqgeu deuq nga laer tser pav nyani, bir pav nyani, ghovshaw nyani, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr geufmawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Heugar Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga, Yeqsur gar laer tiqdawr goq aqbae tuv mir-a, maqlaer pyar siq caer ngaq taqdir pyur jar lawr. Maqtaeq yawhuiq 24 yawzaq oeq-anr heulof boftaq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf-anr tsawrhaq tiq ghaq nae maqya sheuqbanq ghaeni zanr-awq laer aertaq mae arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq nae maershuir maqya bishuir yani sar tiq taq-awr laer aertaq-euq mae arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav ghawqmya ghaq nuima dawrcoeni daef-eu daq Yawsanr Miqyaer khoerlof aer-a laer aernar tawvle-eu mae arlawr. Maqtser pav nya-eu baqdanae arlawr. Nuima yawdawr deuq maqlaeq-a arlawr. Maqtser pav nyalar-eu baqdanae laeq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tser pav bir pav-awr yawdaef daef nyani gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq daefzir bae geufmawf mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaerghae-euq ghaq laer siqduq nyani Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Arhu dzeur yaf-euq haiq gar heumya khof lafkhoer, ngaq pyaq kanr saqlaq tiq ghaq dawqdae gha lar-euq mae arlawq. Saqlaq tiq ghaq dawqdae gha lar-euq aqjox-aer nga laer ngeur nar, Yawsanr Miqyaer khoerghaq kanr ghaqler laer, khoerghaq kanr le laer maqaer nar, maqle laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan Yawsanr Miqyaer nawr pyaq kanr le laer khaer-eu mirnae larle laer aer-eu mae arlawq. Aqdir aqmar de jaqmyawf myawf maqngeur, ngaq kanr mar mar ni lar haw mae. Iqnan gar ngaq dawqpae jawrluf mae saqlaq khoerghaq jir. Aqyawf jir Kalizaq mur baetaq nae mrluf mae. Sharnoeq dae iqnyir deuq sar tiq yawr taqpaq ghae-a. Kalizaq mur bae nae tsercav-euq saqlaq mae arlawq. Ghawqmya jawr-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae maqkhaer-euq. Khoernar, Yawsanr Miqyaer nae khaer-euq mirnae larle, Yawsanr Miqyaer khoergawr le laer maqaer nar, ngar tiq ghaq kanr maqir laer aer-a arlawq. Arlawq, cif taef-aer janler paq-aer ghae maqnga. Yawsanr Miqyaer aernar, guv paq-aer ghae beu, yawzeu baw paq-aer ghae beu aqduimaf arlawq. Aqjeq-aer khawfni Yawsanr Miqyaer khaer-eu mirnae larle laer maqaer khawf, Miqyaer garmrzaq tiq ghaq dawqdae gha lar ngae keuv-aq, daqyan ha-aq ngaq-eu gar myav arlawq, ngaq-anr dar myav, ngar bidzaq bidawr myav. Ghaqla-awr nae yawmuiq paq-aer arlawq, yeqkaer teumaf yeur, kov teumaf yeur bidawr, lawrbawq bidawr, yawmuiq paq-aer ha-awr nae guiqlanq sharnaeq-aer nae ghoe-ir mae arlawq. Khoerngae nan aqyawf ngaq-anr guiqlanq sharnaeq lar ngae nan, ngar jir pyur tiq baef maf-anr arlawq, shaqdui dui gar zaqler-euq baqdanae, aqjeq-aer khawfni Miqyaer garmr tsawrhaq lar-euq ghaq guiqlanq baw taef-a. Miqyaer-euq tsawrhaq lar-euq ghaq ngar guiqlanq baw taef laer noeq-aer nae, noeqcaev nae guiqlanq bishar-euq ma. Guiqlanq bishar-awr nae ghawqmyanr maqghae, khoer paw dzer saqlaq tiq ghaq kanr ngar dawqdae gha ler-euq gar, saqlaq aqyawf khoerghaq parlar joer-euq mae arlawq. Saqlaq aqyawf khoerghaq parlar joer ngae jawr-aq, saqlaq khoerghaq-euq maeqshi aqjox-aer nga laer ngeur nar, ngaq-anr tserbymr tiqbymr biflaf-eu deuq kanr maqngeur nar maqir. Ngaq-anr tserbymr tiqbymr maqbif laf-eu deuq kanr ngar maqir laer aer-eu mae arlawq. Saqlaq khoer juq paeq bae aernaeq-a. Aerkhawf ngar gawrnuir mirnae ngar gaq shaw. Aqyawf-aq ngaq kanr lar-awr nae ngaq nae tserbymr tiqbymr maqbif naeq-euq heu noeq mirnae ngaeq-eu maeqshi laer noeq mir-a arlawq. Noeqkeuv ler mir-a tsawrhaq yamir nae lawr. Aerlof-aer khoerpov ngar pyur maqbif nya-euq laer ghae-awr nae-aq, iqnan keuvni ngaq kanr maqlar siq saqlaq khoer-aq. Maqlar jir tiqpawf jir jaq-anr nan muiq nga lawr arlawq. Yawsanr Miqyaer aer mirnae larle laer jaqmyawf myawf lar-awr nae, tserbymr tiqbymr maqbif naeq-a laer yawqpov yawq maqpar lar-eu laer aer-eu taq. Yeqsur nae khaer-euq mya lawr aqnyir deuq. Yawqhar yawqha tserpav geuf de, ngar khoer mae, khoerlof mae, heulof mae laer maqaer arlawq. Khoertaef maqngeur-a siq tiq ghaq. Khoertaef maqngeur-a siq arlawq. Ngar pyaq kanr, ngamaf-euq Kalizaq naeq-aer dawq ja jawrgar ghaqnaq naqlar-euq mae arlawq. Saqlaqma tiq ghaq arlawq. Khoerghaq jir laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mae-aer daef davlaf-euq tsawrhaq ghae mae. Tsawrmyanr maqpar aer ma arlawq. Teumirnae aqcawq aqmar nga laer noeqnoeq-aer yawr jan-a aqyawf maeq gar. Citae jan mq nga. Ngaq maeqshi aqyawf dawq ngaeq ghar dawq tiq dawq nae aersaef le ngar aqyawf-anr bae. Aerkhawf garkawv teu ngar mqjav. Aqmar jawrlof-aer aqpawf jawr mae laer, Yeqsur nae khaer-euq jawrlof-aer Yeqsur nae maqkhaer-euq jawr mae laer bidov lar mawf-eu garkawv ja taef le. Saqlaqma khoerghaq, ngaq irkanr ngamaf-euq aqter dar deuq jawrgar ngamaf-euq aqter dar deuq maeqshi aqjox-aer nga laer ngeur nar, ngaq maeqshi nga lawr, ngaq maeqshi tov-aer mae, ngamaf-euq aqter dar deuq-anr, ngamaf-euq Kalizaq deuq-anr tov lof-aer aernaeq-a. Nawmaf-euq tserbymr tiqbymr jir ngaq-anr khawf bifnya mae de laer aernaeq-a, ngamaf tsawrhaq bae arlawq. Aqduimaf-euq Kalizaq mur oe-awr nae aqduimaf-euq aqter dar-anr bae, maqngeur nar taiq paw jawr deuq-aq saqma cir laer nga nae, aqduimaf-euq saqma cir-anr bae, nawmaf-euq tserbymr tiqbymr ngaq-anr jir bifnya mae de laer aer le nar aqjox noeq nya nawmaf-anr. Heu-aq yawqhar yawqha tserpav geuf de ngar, heu jeq mae heu jeq mae laer maqaer. Aerkeuv mawf-aq, iqnan aryamq heu-aq, sar tiq taqpaq-aer ghae aryamq tsaqlar mae laer dawq-eu dawq bisiq nya mawf nya. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer paraer taq gar, Maqtaeq 24 yawzaq 5-anr bae jov-aer taq nga. အများသောသူတို့က ငါသည် ခရစ်တော်ဖြစ်၏ဟု ဆိုလျက် ငါ၏အယောင်ကိုဆောင်၍ ပေါ်လာသဖြင့် လူအများတို့ကို လှည့်ဖြားကြလိမ့်မည်။ Hawsher aqnyir deuq sharnoeq hawsher. Uqshoe ngaq nae ja ghae deuq-aq ngar Yeqsur le laer maqaer-a. Ngaq-anr Yawsanr Miqyaer khaer mirnae larle laer aer taef-a. Maeqhu paw aqdui-euq jawrgar larkeuv taef-a. Ngar-aq Yeqsur Kali le laer aer jir dovlar taef-a. Tsawrhaq myanr ghaq-anr sheuqbanq taef-a lawq. Iqnan-aq ngar Yeqsur Kali le laer-aq maqaer gar nae, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr khoer aer-a, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr khoer aer-a laer aer aqdui-euq nymr oe-aer guiqlanq sharnaeq sharnaeq-aer pyursar dzaq-eu ghawqmyani jawrlar taq-euq nyir deuq-aq. Khoertaef maqngeur, sharnoeq-eu saer uqshoe saqlaqma tiq ghaq jir ngamaf jawrgar lar-awr nae, ngamaf-euq Kalizaq deuq-anr bae, nawmaf tserbymr tiqbymr ngaq-anr jir bifnya mae de laer paraer naeq gar sher ngaq maeqshi aer lawq. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha-euq Kalizaq mur maeqshi oe nae teulof-aer ngaeq le nar, aqjox noeq nya nawmaf-anr. Aqma mya lor. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav Yeqsur Kali nae maqkhaer-euq gar mr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrlar-awr nae, naef saqdaq-euq ghaqkhaer ghawqmyani jawrlar taq-euq mae. Maqaer jircoer-a ghawqmyani, Kalizaq mur bae-awr nae, Kalizaq jir ghawqmya-anr-aq laqkhaq yawcaer yawbyawq-a. Arlawq, aqyuif nyir deuq-or, yawbyawq pov mawf nar nmr-aq, yawqha nav caer-awq arlawq. Aerkhawf Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeufma maqbyawq khawf ngeur-ir laer noeq nar yawqha nav caer. Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer maqpyeuf ngar ngaq-euq nuikhanr daef-awr nae ngaq nuikhanr byawq mawf nya laer ngeur nar, tsawrhaq yawmyaq yawbyawq taef-aer povpov-ir-awq ghaq mae nyir deuq-aq. Khoerlof mae heulof mae laer ngamaf paq-aer lawq. Aerkhawf iqnan bighovshaw mawf-eu, iqnan bisiq nya mawf-eu-aq, Yeqsur nae khaertaq-euq ghaqkhaer jawr lof-aer, Yeqsur nae maqkhaer ni naef saqdaq nae khaer-awr bilar-euq ghaqkhaer ghawqmyani jawr-a laer dawq-eu dawq bisiq nya mawf nya laer, aqyuif nyir deuq-anr iqnan garkawv heu jamaeq lar-euq jeq pyeuf ma. Maqja byan nya-euq maqngaeq byan nya-euq deuq yawqpov yawqpar jacaf taef-a. Aryaq ghawqmyanr ni maqzmq ni ngaeq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, aryaq-anr ya tae baqdanae, garkawv heu aqduimaf heugar naq ma. Noeqtaq duq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaer-euq ghaqkhaer jawr lof-aer, naef saqdaq nae khaer-euq ghaqkhaer jawr mae de, aqyuif nyir deuq-or. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Aqkaq yadeuq yawqghaq navluf laqkhaq tiqshar ler dav kar beu. Aqgaf dzawrkawv